Chapter ma 31. Nyo go owinjo wach pa wuod pa Laban sano jowacho, Jacob otero kis gimoro je mobedo apa ba mowan, bende wuok i gikipiny pa ba mowan ama go olimo luor me je. Bende Jacob ido tieko neno siwang' pa Laban, nyo neni ido kiber bong' go paka chango. Nyo Jat owacho bong' Jacob, giki bong' i lowo pa jo ba perin, kod bong' i jorem perin, bende ala bedo gi in. Nyo Jacob odhiro, bende olwong'o Rachel kod Leah bong' i lith i kama kench pere do tie iye. Nyo owacho bong' jo, nyaka aneno ni siwang' pa ba mowin kiber bong' an paka chango, to Were pa ba paran amobedo gi an. Bende wing'eyo ni atieko tiyo ri ba mowin gi ron paran je. Nyo ba mowin owuondo an, bende oloko chulo paran dipar, to Were amokwero go wuok raro an. Ka go nyaka owacho nyo ama, madut ama labedo chulo perin, onyo dhoki je onyolo madut, nyo ka nyaka go owacho nyo ama, malayin ama labedo nyes perin, onyo dhoki je onyolo malayin. Nyo ameno Were okwanyo woko dhoki pa ba mowin, nyo omiyo dhoki no bong' an. Nyo obino bedo i sama dhoki onyuoyo, nyo ating'o malo wang' paran, nyo aneno i leko, nyo neni, chwip mopowo kuom dhoki ido nigi leyin, dut kod nwich. Bende japor pa Were oluwo bong' an i leko sano wacho, Jacob, nyo awacho, atie ka. Nyo go owacho, ting'i malo wang' perin pama, nyo ineni, chwip je ma powo kuom dhoki nigi leyin, dut kod nwich ropir atieko neno kis gimoro je ma Laban otimo bong' in. Abedo Were pa Bethel, i kama iyuto pila, bende i kama idhewo ve bong' an. Pama ai malo kadhi wuoko wuok i lowo me, bende duoki bong' i lowo pa jorem perin. Nyo Rachel kod Leah joduoko bende jowacho bong' go, wakuya, kosa fodi nitie aduch kosa rwey moro je ri wan i ot pa ba mowan? Ayino won go kikwani wan paka joger? Ropir go otieko kitana wan, nyo bende otieko nyieko pesa mowan. Ropir ng'ang'o je ma Were otero wuok ba mowan, ng'ang'o no obedo mowan kod apa nyithindho mowan. Pama onyo kis gimoro je ma Were owacho bong' in, timi. Onyo Jacob oayo malo nyo okito wuod pere kod buong' pere kuom vame. Bende go oting'o wuoko dhoki pere je kod gikipiny pere je ma ido go olimo, dhoki ma go olimo ma ido go olimo i Padan Aram, ni okadhi bong' Isaac ba pere i lowo ma Kanan. Nyo Laban okadho, nyo ni olieli rombo pere. Nyo Rachel ido okwalo pija mobedo apa bamere. Nyo Jacob okwalere wuoko sano Laban ja Siria koniang', i gime ni go kowacho ri go ni go kidho ng'wecho. Ameno go ong'wecho gi gikipiny je ma ido go nigine. Nyo go oayo malo bende okadho i kocha pa dhop. Nyo okito fwang' pere bong' i yu tib Gilead. Nyo owach ri Laban i ndelo mar adek ni Jacob ong'wecho. Nyo go otero jomin pere gi go, nyo joriomo sano joluw go i dwak ma ndelo abiriyo. Nyo jokalo go i tib Gilead. Nyo Were obino bong' Laban ja Siria i leko i wore, nyo owacho bong' go, winji ni iweyi luwo bong' Jacob kada gima ber kosa gima rach. Onyo Laban okalo Jacob. Pama Jacob ido umo dar pere i tib, nyo Laban kod jomin pere jo umo dar pa jo i tib Gilead. Nyo Laban owacho ri Jacob, ang'o ma itimo ni ikwalire wuoko wuok an sano aking'eyi, bende iting'o wuoko nyarin paran paka jojwet moter gi opala? Irang'o ing'wecho wuoko i pog, bende irang'o ikwalire wuoko wuok an? Bende ikiwacho ran nyo ni ido anyalo dhiro in wuoko gi huyi kod gi wero, gi twar kod gi haj? Bende ikiyeyo an agedh wuod paran kod nyarin paran? Itimo gima ming' sano itimo ameno. Gime tie i ron pa ching' paran ni atim gima rar bong' in, to Were pa ba perin amoluwo bong' an i wori nyoro, sano wacho, teri moth nyo iweyi luwo bong' Jacob kada gima ber kosa gima rach. Nyo pama kada ido imito kadho ropir isulo swa kuom ot pa ba perin, to fodi rang'o ikwalo werin paran? Nyo Jacob oduoko bende owacho bong' Laban, ropir ido aluoro, ropir awacho nyabe ni ido ilatero woko nyarin perin wuok an gi mwen. Dhano moro je ma ikidho nwang'o gi werin perin wei yeyo go odong'i gi kwo. I wang' jomin mowan, benyi gimo bedo aperin ma tie i die an, nyo iteri gino bong in. Ropir ido Jakob koniang' ni Rachel ido amo kwalo werin no. Nyo Laban okadho iye i dar pa Jakob, kod iye dar pa Leya, kod iye i dar ariyo pa nyich, to go konwang'o werin no. Onyo go okadho wuok i dar pa Leya, onyo odonjo iye i dar pa Rachel. Pa ma Rachel ido amo tero pija no, nyo oketho pija no i thach pa vam, nyo obedo kwom pija no. Nyo Laban odwaro i dar je, to konwang'o pija pere no. Nyo go owacho bong ba mere, we yeyo jat paran olimi riw, ni akinyal ayo malo i wang' in, ropir bim pa mon tie kwom an. Nyo go odwaro, to konwang'o pija no. Nyo Jakob olimo nge bende odhawo gi Laban. Nyo Jakob oduoko bende owacho bong Laban, kwed paran obedo ang'o, nis paran obedo ang'o, ni iriumo swa sano iluwo an? Nyo sano idwaro gik piny paran je, ang'o moro je ma inwang'o mobedo gik piny pa jot perin? Keti gino ka i wang' jomin paran kod jomin perin, ni jonyal ng'ido i dier wan jariyo. Oro 20 me ama abedo gi in, nyidiale perin kod diegi perin ma nyako kobalo nyithindho mere, bende akichamo chwip mowuok i kench perin. Gima ogwang'e oyiecho, akikelo gino bong in, a ng'at moting'o rwonyo no. Wuok i ching paran ama imidho gino, kada okwal i diocheng' kosa okwal i wori. Nyo ameno apaka abedo gi in. I diocheng' ngoth otieko an kod ng'ich wori, bende nindo paran okadho wuok i wang' paran. Nyo ameno apaka abedo oro 20 i ot perin, ayito ri in oro 14 ro nyir perin ariyo, kod oro 6 ro dhoki perin. Bende iloko chulo paran di 10. We ni Were pa ba paran, Were pa Abraham kod luoro pa Isaac, ido kobedo gi an, adier ido ikidho dhiro an wuok pa ma sano atie nono. Were amo neno chindo paran kod nyuwo pa ching paran, nyo wamo in i wori ma nyoro. Nyo Laban oduoko bende owacho bong Jakob, nyarin me jobedo nyarin paran, bende nyithindho me jobedo nyithindho paran, bende dhoki me obedo dhoki paran, bende kis gimoro je ma ineno obedo aparan. Nyo ang'o ma anyalo timo i ndelo me bong nyarin paran me kosa bong nyithindho pajo ma jotieko nyuolo? Pa ma onyo ameno bini. Yeyi wan watimi kovena, an kod in, bende yeyi gime obedi niu i dier an kod in. Nyo Jakob otero tele achiel nyo okito tele no obedi pila. Nyo Jakob owacho bong jomin pere, joli telin. Nyo jotero telin bende jotimo pep, nyo jochamo kenyo kwom pep. Nyo Laban oluongo pep no Jegar Sadutha, to Jakob oluongo pep no Galeed. Nyo Laban owacho, pep me amobedo niu i dier an kod in i ndelo me. Onyo ameno oluong nyinge mere Galeed, bende Mizpa, ropir go owacho, jat ochawi i dier an kod in sano wangoye dhano achiel wok dhano man. Ka ila chindo nyarin paran, kosa ka ila tero buong man we nyarin paran, ongoye nyach ma tie gi wan, neni, Were amo bedo niu i dier an kod in. Nyo Laban owacho ri Jakob, neni pep me bende neni pila me, ma atieko balo i dier an kod in. Pep me obedi niu bende pila me obedi niu, ni akila wotho nyo akali pep me bong in, bende ni ikila wotho nyo ni ikali pep me kod pila me bong an, rogi marar. Were pa Abraham kod Were pa Nahor, Were pa ba pajo ong'id i dier wan. Nyo Jakob oswacho gi luoro pa ba mere Isaac. Onyo Jakob omimo zik kwom tib no. Bende oluongo jomin pere jochami mugat, nyo jochamo mugat bende jodong' wori je i tib no. I odikini Laban omondo bende oayo malo, nyo ogedho wuod pere kod nyarin pere, bende omiyo jo silwany. Nyo Laban okadho, bende ogik bong i thupere.